Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa tutnawng e agrin nga u ga law. Dai ni kalang bai Karai Kasang a chyeju kata hta anhte ninghtoi ningnan, asak hkrun lam ningnan, chyeju ningnan hpe kalang bai anhte hkam la hkam sha lu sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku nna, anhte a Madu ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shinggyim masha ni hta Madu lahkawng nga ai. Langai mi gaw dai ni, anhte hpe hkye la ai, anhte a asak Madu, chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Langai mi chyawm gaw dai ni anhte hpe jahten sharun nna, n hkru n hkra ai a npawt, n hkru n hkra ai lam a madu Satan re, yubak a npawt, yubak a madu Satan re. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai madu lahkawng hta, dai ni anhte a madu gaw kadai ta? Anhte a madu gaw kadai wa rai nga ai kun ngu hpe, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte jawm myit yu sumru yu na matu rai nga ai. Dai gaw asak hkrung ai mungga langai mi hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Roma laika daw ba 6 kaji 14 hta e, kaning rai nme law, nanhte gaw jep ai tara npu e n rai, chyeju npu e rai nga myit dai majaw, yubak gaw nanhte a ntsa e madu lu na n rai. Rai yang gaw, ndai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe ndai mungga hte matut na anhte jawm shingdaw let, sharai n-gun jawm la ga. Yang dai ni anhte gaw jep ai tara npu e nga taw ai sha naw rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw yubak a npu hta naw rai nga ai, ngu hpe e, anhte mu lu ai. Rai yang gaw, chyeju npu e rai nga ai majaw e, kaja wa dai ni dai Madu Karai Kasang jaw ya ai chyeju ngu ai, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai, wudang ntsa hta nni nkri hkrum ai, anhte a gawng malai si hkam nna masum ya nhtoi hta, dai si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai ngu ai, dai chyeju tara npu hta n rai yang gaw, dai ni anhte gaw yubak a npu hta sha naw rai taw na re. Teng gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam shani shagu na ahkying aten hta, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, gara hku anhte asak hkrung taw, dai ni masha law law wa nkau mi gaw, dai ni dai tara npu hta e matut na anhte hpe naw shakut shun taw ni law law nga ai, ni, naw shakut shun taw ni. Teng gaw, ndai tara ni anhte de n seng sai ngu mayu n re ai, anhte de seng ai, rai timung, ndai tara ni gaw dai Hkristu a marang hta anhte gaw hkum tsup hpring tsup mat ai re, dai hpe chyeju tara ngu na dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, shani shagu ahkying ten shagu hta anhte naw, ndai gaw ngai galaw nan galaw ra ai, n galaw yang n mai ai, Yesu hpe kam nan kam ra, Yesu hpe hkye hkrang la lu na matu ngai ndai tara ni hkan shatup ra ai, nga na anhte naw, dai naw shakut taw ai rai yang, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw jep ai tara npu e naw nga taw ai, ngu hpe anhte asan sha chye lu ai. Dai ni kalang marang anhte gara hku byin chye da yang e, Yesu hpe gaw she kam law, Karai Kasang hpe gaw she kam law, rai timung, ndai gaw, ngai nan naw shakut la ra ai, ngu taw ni dai ni anhte kaw nga chye ai. Myen ga hku gaw, yawng le yawng, hkung le hkung nga gaw, dai ni anhte kalang marang lawm taw chye ga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang ra sharawng ai gaw, Karai Kasang shi hpe kam sai nga hte gaw, yawng mahkra myit mu myit hkut, anhte a hkumhkrang myit masin, wenyi mahkra hte anhte tsep kawp kamsham na hpe Karai Kasang ra ai. Karai Kasang jaw ya ai chyeju tara hpe mung anhte hpe myit mu myit hkut, i, Karai Kasang a chyeju a majaw hkam la lu sai, ngu hpe dai ni anhte langai hpra hpe Karai Kasang gaw myit mu myit hkut hkap la kamsham let, dai hpe hkam la shangun mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpe, i, dai yubak a npu, i, jep ai tara a npu e n re ai sha, dai ni dai chyeju tara a npu hta anhte langai hprai gaw matut na asak hkrung lu u ga. Dai ni dai Madu anhte hpe galaw ya ai, i, gawng malai si hkam ya ai, wudang ntsa hta si hkam ai, nni nkri hkrum ai, anhte a gawng malai si hkam ai, matut na makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi na si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai, ngu ai, dai chyeju tara hpe anhte gaja wa myit mu myit hkut hkap la kamsham nna, dai hta anhte asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte a Madu gaw dai asak hkrung ai Karai Kasang ngu ai, Yehowa Karai Kasang Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrung lam hta anhte a Madu kadai rai nga ai kun? Anhte hpe up hkang taw ai gaw gara wa rai nga ai kun? Ngu hpe mung, dai ni anhte langai hprai asak hkrung lam hta asan sha anhte chye ginhka la na matu ahkyak ai. Dai ni kalang marang anhte gaw dai jep ai tara a npu hta anhte asak hkrung taw let, anhte myit hkri lit li taw chye ga ai, myit pu myit ba taw chye ga ai. Dai ni anhte ni dai jep ai tara a dip da ai, gyit hkang da ai kata kaw na anhte ni n lu lawt taw ahkying aten ni anhte kaw law law rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe dai jep ai tara a gyit hkang da ai, anhte hpe dip da ai kaw na anhte hpe shalawt dat sai re. Dai majaw, mungga hta mung anhte hpe tsun da sai, nanhte gaw jep ai tara npu e n rai, chyeju npu e rai nga myit dai majaw, nga na dai ni anhte hpe tsun da sai. Dai Karai Kasang a, dai Hkristu a galaw ya ai chyeju tara kata hta dai ni anhte asak hkrung nga ai rai yang, dai yubak gaw anhte a ntsa e madu lu na n re. Rai timung, dai ni anhte dai chyeju tara hta n re ai sha, dai ni nawku htung tara kata hta, dip da ai, gyit hkang da ai kata hta sha, dai ni anhte matut na shakut sharang let, shakut shaja let, tinang a atsam hte tinang shakut taw ai kata kaw anhte naw nga taw ai rai yang, dai ni anhte galoi mung myit hkri lit li, myit pu myit ba rai nna, dai ni anhte galoi mung hkam sha ra na re. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw dai kaw na shalawt dat sai, dai jep ai tara a gyit hkang da ai, jep ai tara npu kaw na dai ni anhte hpe shalawt dat sai, Hkristu a marang hta, i, dai chyeju tara hta dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw matut na hkam la let asak hkrung shangun ai re. Dai majaw, dai ni dai chyeju tara hta anhte matut na asak hkrung let, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe hkam la shakawn nna, dai dinghpring ai lam hta, dai tengman ai lam hta, dai lawt ai lam hta e anhte matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrung lam anhte a Madu gaw yubak n re ai, dai jep ai tara a npu e n re ai. Dai ni anhte a Madu gaw chyeju tara ngu ai chyeju jaw ya ai, dai Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a Madu n shut u ga, anhte nga taw nga ai, anhte hpe up hkang ai, anhte hpe galoi mung lam woi ai gaw, dai chyeju Madu ngu ai, dai mungga Hkristu hta rai u ga, ngu na mungga hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra dai hpe n-gun jaw dat ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrung hkawm sa lam ahkying ten shagu hta e, dai ni chyeju shakawn let, lam shagu hta byin ai lam mahkra hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai chyeju tara hpe anhte hkam la nna, dai Madu hte rau anhte asak hkrung hkawm sa ai ni tai ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrung lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.